Start battle! Three, two, one, go! Fail not! Near and far! Near and far! Fail not! Game! Kirby wins! Start battle! Three, two, one, go! Battle. Three, two, one, go! Game! Mr. Game & Watch wins! Stop battle! Three, two, one, go! Go! Kazuya Mishima wins. Start battle. Min Min. Three, two, one, go!